Parce que kena kwenda. C'est bon. Donc, kingunza ya keve ni ba pacifique, kingunza ya keve ni ba grimace, kingunza ya keve ni bascule, mais kingunza ni recherche, connaissance, savoir, le savoir. Katula ba bantu ni kena mpasi, soigner bawu, bieka bawu, protéger bawu, yina ni kingunza. Donc voilà, beto kena kati ya brousse ya Mayombe, na bwala, je sais pas bwala ya nkumbu yiki. Bikelele, non? Na Bikelele. Voilà. Donc, beto kena bwala ya Bikelele. Donc, beto me kwiza kusala recherche ya ba plante médicinale. Donc, là, beto mase vutuka. Donc, mu zola bangunza nyonso bavanda na ba idée yina ya kusala ba recherche, afin que pour que beno kwenda tâtonner que ve. Beno kwenda tâtonner que ve. Donc, faut kukotaka ba brousse. Ya kotila ba brousse, beno me solliciter bayina ke vanda kuna, pesa yandi aussi mwa vin rouge. Alors, yandi ke kotisa nge na brousse, yandi ke lakisa nge ba plante yina nge me zaba ve na kusoigner. Alors, l'heure nge ke basika, du coup, l'heure nge na vanda na ville, si nge me recevoir malade, si meno, si ba hémorroïdes, si palu, si cancer, si diabète, si et cetera. Alors, nge kena facilité ya kusoigner muntu yina. Donc, kingunza ya keve ni ba nzimbu, nge yimba ba nzimbu, après nge me kuma ngunza. Kingunza ya keve ni bascule, nge sala bascule, après nge me kuma ngunza. Non. Ni recherche. Ngunza ni muntu yina ke sosaka kuzaba connaissance yina ke ve na yandi. Yina ba ke bokilaka parfois nganga. Nganga, c'est pas le malfaiteur, mais nganga, c'est comme élève. Muntu yina kena kusosa yandi découvrir connaissance yina yandi me zaba ve. Ngudi nganga, cela veut dire un enseignant, muntu yina kena ku enseigner connaissance yina yandi me kuzaba. Donc voilà, munu ngudi nganga, mu me kwiza kulongoka diaka. Donc, awa, je suis devant un enseignant. Donc, je deviens nganga. Matondo mingi. Donc, je crois mbasi, beto ke kuma na bwala ya Musenjo. Ok. Merci. L'arbre ongek. Voilà. Ba ke sala mabaya na yawu? Non, ba ke zenga, ba ke sala yawu ba pont. Ah. Eh, ni yandi ke ngolo na ba pont. Parce que intérieur ya yandi ke bola ve mbangu. Mais de meno wa maladie ba ke soigner na ba écorce ya. Bon, ba maladie, yandi ke na mwa ba bantu zaba ba maladie ya ke soigner. Mais si tu te renseignes, en temps normal, si c'était à Komono, on s'associe avec les pygmées, kuna nge zola développer connaissance ya nge ya paquet. Pygmée. Nge zola développer ya paquet. C'est? Envoûte. Envoûte. Oui. Yandi ke buta ba graine ya rouge, ba mvuta. Yina ba ke dia. Ah. Maintenant, hémorroïde, yandi ke soigner aussi. C'est lui l'envoûte. Ba écorce ya yandi de fils que ba ke lamba, ba me vandila yawu. Ah, l'envoûte. Mais na ndinga bwala? Mumvuto. Mumvuto. Ah, même na kikuta kaka, ah, est-ce que mbaya Makasa yandi ni ke neti parasoleil. Ah, neti. Neti parasoleil ko? Ouais. Italien. Ok. Yo ba bugo ba hémorroïde interne. Yo ba bugo sortie mwisi. Donc, na mwisi nde pour que nde sika yi nde ka bugo ba ka bugo. Ba sese ba kala en bonne santé, me nzebi ti nga we, tembe pe. We mo sio. Mais ka ba ba mwisi ki logo sans que me pa pete ki logo pour que matima nde ka ya sa sese ma kwate pe. Voilà pourquoi nde ma wa mbong, pour que mbong ye, me pa we. Ndi sese ka bite nde sika ye ko. Ke kala, ba nde ka bugo busu mo konta hémorroïde. Ke kala interne, externe, ba zuko. Me nzebi efficacité ke we, me nzebi puissance a we. Puissance a we ka me epinga nzama a we. Donc voilà pourquoi ndi sima ya ti we ke ba bugo ba hémorroïde interne. Nde ka bite, nde ka yi, nde ka bugo. Ba nde ka bugo ba zuko. Mbong yi ye. Bon, maintenant, yandi. Partie yayi nyonso, bansinga nyonso nge ke tala. Hein? La majorité, kaka yandi. Yayi ke yandi. Yina ke yandi. Yayi ke yandi. Insigne ya yandi ni? Bansende. Voilà. Nsende ya yandi yina. Nge ke makulu ngulu, même yina nge ke na mapapa yina. Si ni na mapapa ya, si nge diata, il faut yandi tobola mapapa yina. Mais, si yandi me lwalisa nge, nge lenda sala un mois. Mu vuna nge ve. Kutela mu ve. Nge lenda sala un mois na cicatrice ya yandi. Pour que maintenant nge beluka bien, bien, bien cicatrice ya yandi yina, ya ke demander mafuta ya mboma. Nge ke fungula mputa yina, nge me tula mafuta ya mboma. Yandi maintenant me libéré. Me libéré. Donc, kote nge ke na talaka awa, yayi ke kaka yandi. Nkumbu yiki? Mutsumu. Mutsumu. Bon, na kiteke, musumu. Musumu. Mais musumu. Donc, yandi ni chef ya hémorroïde. Mais, ba ke baka ve yandi mosi, ba ke baka ni ba racine. Voilà. Ah, donc racine ya yandi kutokisa. Ni ba racine ya yandi nge ke lamba nzungu. Façon ya kele awa nge dévaster awa nge timuna, nge benda, benda, benda ba racine, nge sukula awa nge zenga, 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 nge lamba, en tout cas. Verre matin, verre le soir. Hein, demi-verre matin. Si ya ke aigu, verre matin, verre le soir. Aigu, mutsopo me basika. Même si mutsopo me basika, si ya ke aigu ni mutsopo mase basika. Hein, un verre matin, chaud. Pas très chaud, mais à moitié chaud. Un verre le matin, un verre le soir. En tout cas, c'est bon. Ok, c'est bon. Merci. Donc, beno nkumbu nani, papa? Musumu. Nkumbu ya nge? Munu. Eh. Ya vrai nkumbu ya munu, ya populaire, parce qu'il y a deux noms. Ah. Ya populaire ni Tibare. Tibare. Voilà. Le vrai nom, c'est Muntsuka Noé. Muntsuka Noé. Voilà. Donc, Bateke, Muteke. Muteke, oui. Ah. Muteke. Muteke ya Komono. Ya Komono, voilà. Ah. Kisiele Komono. Puisque j'ai une mère de Komono, un père de Yaya. Donc, Yaya. Kisiele ni bwala ya papa. Voilà. Komono ni bwala ya mama. Ah, mais je suis là, on est là présentement à Yaya. Ah. Voilà. C'est bon, donc plante kani yayi nge vandi me zaba, on dirait. Non, mais la plante. Plante ya ngani kele ya kaka djuko. Ba plante yandi ya ke soigner, mais rôle ya yandi mu zaba ve. Yina ba ke bokila yandi dipunga ya brousse. Gayara iti yayi. Gayara iti yayi. Ya ke ni dipunga ya brousse. Mais lui, il a un rôle. Il soigne. Leri nge ke zenga yandi kuna pont, nge ke benda pusi ni ka tio. Nge lenda yirika même nani yayi na yawu, place ya kulala na yawu. Mais maintenant, comme début ni awa, on est en train de, on remonte là si on peut retrouver quelque chose d'autre. Ok. Comme beto ke na kwenda na ele réseau aussi. Kuna simba beto ke fouiller, si beto ke retrouver mwa ba bima. Ok, c'est bon. Donc, l'okoumé, ni ya ba ke sala mabaya. Ah. Après, ça soigne. Oui. Le corps. Ah. Ça soigne les dents. Carie dentaire. Oui. Ah. Oui. Ba ki ya ke zole, si mu tali ya kaka mba mu la ki ya ke. Zole ya mikumu vrai vrai nani ya ke. Nge na tala ngunu ba wene ya nge kanga ngwasi ngwasi kaka. Sans yawu. Sans yawu, je peux pas. Nga nge ke dia ya ke, mais yi mahabu ya ke ya yawu. Ya katula yawu. Okoumé. Nge ke lambi yawu. Ya nge ke lambi yawu. Ya ke toka, mazi me changer couleur. Après, maintenant, nge ke baka mazi yina na verre. Nge me tula na yinwa, nge ke mini ve. Nge me pencher yawu na côté dinu me me vimba. Eh, nge ke pencher yawu ti, il faut ya bâ vraiment un peu chaud. Voilà. Chaud yina. Maintenant, chaleur yina. Si tu veux voir l'expérience ya ba bima ke na kati ya yinwa ya nge. Nge ke puku mazi yina, ki mamba nge ke tala ba destructeur ya ba meno. Eh. Ça va, donc matin, soir, matin, soir. Eh, en tout cas, à tout moment, ça n'a pas des heures, à tout moment, nge lenda sala, tu as pour 4 jours. Nge ke sentir ba douleur, une nuance, mais quand tu peux maintenant mâcher le côté là, c'est sans problème. Ah. Ba ke zole, je vais te montrer son deuxième. Ah, c'est bon. On avance.